Jih paléng bahaya syaitan insi ngon syaitan jinni. Syaitan hi ureuëng nyan leubèh paloe daripada syaitan bit-bit. Nyoe ngon lagèe jén. Lôn ka beuet Quran lé tan. Bèk ilèe ka beuet Quran, beuet Quran singoh na watèe lom. Ka maén game ilèe, hana pakèt kubôh. Kupi kubloe, bu cok droe kira. Meunyo bit talô ata droe ku, kudepo ilông keulai. Nyan ikheun lé ngon nyang lagèe jén. Nyoe cit. Ni kalau kan leubèh bahaya ngon lagèe jén ketimbang jén. Kemudian Nabi neupeugah lom lam hadis, "Al-mustabbani syaitanani yatahatarani wa yatakadzabani." Bermula dua droe ureuëng nyang teumeunak, itu syaitan mandua. Syaitan. Maksud syaitan putra, jén peue kon. Hai jén jeuet cit. Meunyo arti syatana, ba'uda, jauh. Berarti jauh daripada rahmat. Ureuëng nyang teumeunak nyan mandua jiôh daripada rahmat. Si A iteunak si B, si B iteunak si A. Nyoe si A nyoe jiôh daripada rahmat, si B nyoe jiôh daripada rahmat. Maka ureuëng teumeunak nyoe, nyan, nyoe mandua jiôh daripada rahmat. Nyan meunyo taarti syaitan inan jiôh daripada rahmat. Jeuet cit taartikan syaitan inan syaitan ju, syaitan bagi dua. Na syaitan insi, na syaitan jinni. Jén ureuëng, jén jén. Maka na pi lom jén dan jun. Nyan meunyo jén dan jun, ureuëng sigoe-goe jén, sigoe-goe ureuëng. Jih paléng bahaya syaitan insi ngon syaitan jinni. Syaitan hi ureuëng nyan leubèh paloe daripada syaitan bit-bit. Meunyo syaitan bit-bit, han jeuet ihue tanyoe bak jaroe. Nyoe syaitan bit-bit. Isah lé até teuh. Tajak beuet Quran. Isah lé syaitan. Beuet Quran, maén game tu. Nyan mantong jeuet tabantah. Hana kudeungo. Jén kah? Ya, lam até teuh. Tetapi meunyo ngon lagèe jén, nyoe cukôp bahaya. Meunyo ngon lagèe jén. Lôn ka beuet Quran lé tan. Bèk ilèe ka beuet Quran, beuet Quran singoh na watèe lom. Ka maén game ilèe, hana pakèt kubôh. Kupi kubloe, bu cok droe kira. Meunyo bit talô ata droe ku, kudepo ilông keulai. Nyan ikheun lé ngon nyang lagèe jén. Nyoe cit. Ni kalau kan leubèh bahaya ngon lagèe jén ketimbang jén. Leubèh bahaya ngon lagèe jén ketimbang jén. Meunyo ngon lagèe jén, nyan jiiman tanyoe ihue. Meunyo jén han jiihue. Ban isah lé até teuh tajak beuet malam nyoe malam Rabu. Isah lé jén, ram isah lé jén. Bèk ka beuet, ujeuen nyoe, ka meuri ujeuen. Bèk ka beuet. Nyoe ureuëng seumeubeuet teungeut go. Isah lé jén. Lam até siblah teuh ikheun, hana teungeut. Jak beuet. Tacok Honda tagah. Trôk bak simpang dayah, meurumpok ngon. Ho? Jak beuet. Peue beuet ujeuen-ujeuen? Peue beuet ujeuen-ujeuen? Jak tajak keudéh u keudè tan. Kubeuet tajak cok pèng lôn. Bèk lôn ka beuet, keu kah 200. Han, keu kah 200. Oma nyoe Honda hana minyeuk. Uduek Honda kah, tajak Honda lôn. Oh, ka beurèh hai nyan. Nyan kadang langsông payah tajak. Meunyo jén meunoe kan han ipeuék tanyoe ateueh Honda, tetapi jén nyang hi droe teuh, nyan ipeuék tanyoe ateueh Honda. Igoda lé jén bit-bit, glah tajak dari rumoh an ret barôh dayah. Tetapi trôk ret barôh dayah meurumpok ngon jén palsu. Jén nyang hi droe teuh han glah lé. Sabab 200 janji. 200 bak jaroe mat. Maka aku peugah bahaya jén. Ka. Maka ureuëng nyang teumeunak nyan mandua jén. Meunyo taartikan jén nyan jén bit-bit. Yatahatarani yang saling menjelekkan oleh keduanya, wa yatakadzabani dan saling bohong oleh keduanya. Ureuëng teumeunak mandua syaitan. Saléng peubrôk meupeubrôk, saléng sulét meusulét. Miseue takheun keu gob, "Hai aneuk eungkong." Nyan aneuk eungkong man? Ya, nyang deungo takheun nyan, nyan aneuk eungkong? Kon, berarti ka sulét ilèe. Ka ya? Ka saboh sulét. Ibalah lé jih, "Oh, aneuk jén." Aneuk jén ikheun keu tanyoe, ha? Ya, nyan aneuk jén nyoe? Kon. Ka dua goe sulét. Lah, ureuëng blah noe sulét, ureuëng blah déh sulét. Maka ureuëng teumeunak nyoe hana nyang beutôi. Meunyo ka basa gata kan, bui kah. Ureuëng nyang takheun kon bui, ureuëng. Ibalah blah déh, asèe kah. Man ka cocok asèe ngon bui. Nyoe uroe Minggu ka jeuet tayue seumeulét. Maka hana beutôi. Ureuëng nyoe ka na ureuëng peugah teumeunak nyan pusaka indatu, peue peugah sam. Teumeunak pusaka indatu, nyang pusaka indatu putra, prang ngon kafé. Bak kebaikan beu na geutanyoe, bak keburukan bèk na geutanyoe. Nyan indatu soe nyang beureukat dalam. Nah, maka tanyoe, nyoe seumakén akhé jameun, aku seumakén lagèe nyoe. Untuk ureuëng peugah itu na. Ureuëng peugah. Nyan hana beutôi ya tanyoe nyang peugah. Padahai tanyoe ka ada ureuëng peugah ata Nabi. Ya, ka.